بسم الله الرحمن الرحيم. 675-нчи гьадис. وعن أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه, оьзюне Аллагь рази болсун, Аби Саид айта: قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, магъа Аллагьны элчиси айтды дей: يا عبد الرحمن بن سمرة, гьей Абдуррагьман, Самураны уланы, لا تسأل الإمارة, сен башчылыкъны талап этме, оьзюнг талап этме бир ерде де. فإنك إن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها. Эгер шо башчылыкъ сагъа гелсе, ай, сени халкъ талап этип, сен бир де тамагъынг ёкъ эди, сен тилемединг, мени башчы этигиз деп, халкъ сени талап этип, шолай талап этгенине сен тюшсенг, أعنت عليها дей, сагъа Аллагьны янындан кёмек болар дей. Ай, ишлеринг Аллагь рази болагъан кюйде болуп, алгъа барып, результат, иш гёрсетерсен деген. Аллагь кёмек эте, Аллагьны тавфикъи бола деген. Сени гючюнг булан тюгюл, сени бажарывлугъунг булан тюгюл. Халкъ шолай талап этип салгъан буса, болур деген. وإن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها. Эгер сен шо башчылыкъны талап этип оьзюнг, мени салыгъыз деп тилеп, къуруп, аскеринде айланып, оьзюнг шонда башчы болсанг, оьтюп барына гьилла, макру булан алдатып, не дей Аллагьу Таала? Пайхаммар гьадисинде: сагъа шо ишни бойнунга къоюп къояр дей Аллагьу Таала. Къарайым, не этекенсен деп. Ай, онча алгъа бармажакъсан. Гьали шу биринчиси. Экинчи бёлюгюнде васияти Абдуррагьмангъа: وإذا حلفت على يمين. Эгер сен ант этсенг деген. Не затгъа ант этесен яшавда? Масала, палан къардашынг, узукъларынг бар эди, Аллагь гьакъ учун дагъы мен шогъар гирмеймен дейсен. Яда бир хоншунг бар, Аллагь гьакъ учун дагъы мен шогъар сёйлемеймен дединг. Яда баягъы адамгъа дагъы Аллагь учун кёмек этмеймен дединг. Этгенни билмей шо дединг. Ант этесен, этеген яхшы затны, Аллагь буюргъан затны къоймагъа, этмежекге. Аллагь сюймейген затгъа ант этесен. Аллагьны къоллайсан, Аллагь сюймейген затгъа. Неге къоллайсан Аллагьны атын? Аллагь рази тюгюл о затгъа. Шолай ант этсенг деген. فرأيت غيرها خيرا منها. Сонг башгъа затны шондан яхшысын гёрсенг, яхшы затдыр. Салам бермек, сёйлемек, гирмек, чыкъмакъ, кёмегинг этмек. Аллагь учун этеген затынгны токътатмай. Шолай башгъасын гёрсенг, не эт дей? Сен чи ант этгенсен. Я мен ант этгенмен, битди, о менден зат деп, Аллагьны атын сизин нафсигиз сюеген затгъа къолламагъыз дей. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم дей. Мен ант этгенмен чи деп. Шо вакъти Пайхаммар айта, шо антынгны бузуп, шо яхшысын эт деп айта. Артда ойлашгъан яхшы затны эт дей. Антны нечик бузасан? Антны нечик бузасан? Ант этгенсен чи. Гьали гебин къыйгъан бусанг бир къатынгишиге, нечик бузасан? Салдым дейсен, тюгюлмю? Гьа? Бир талагъынг салынса, яртысы бёлюне, сонг бир дагъы, бир дагъы уьч керен айтсанг, шолай бузула гебининг. Антынгны, ант этген бусам, къайтдым деп къоя бир-бир адамлар. Сёз берген буса, къайтдым. Олай болмай. Сёз берген бусанг, сёзюнден къайтсанг, وإذا وعد أخلف. Мунафикъни аламатларындан бола. Антынг буса, ант этген бусанг, башгъа не эте дагъы, не билейим дагъы деп болмай. Антны кафараты бар. Буза бусанг, гьатта яхшы затгъа айландыра бусанг да, 3 гюн ораза тутма тарыкъсан. Я мен яман затдан яхшы затгъа гёчемен десе де, гёче бусанг да, башында Аллагьны атын яман затгъа неге къолладынг дагъы сен? Сагъа бир Аллагьны янындан сагъа шо тарбия. Дагъы Аллагьны аты булан яман затгъа къолламасгъа. 3 гюн ораза тут дей. Эгер болмай бусанг, яда буса 10 мискин адамны, пакъыр адамны орта гьалда ашатасан. Яда деген, гьали 3 гюн сюйсенг ораза тутасан, сюйсенг ихтиярынг бар. Я 10 адамны ашатып къояйым, оразадан эсе магъа шо рагьат деймисен, 10 адамны ашатып къоясан. Яда буса, أو كسوتهم. Яда оланы гийдиресен, опуракълар. Бу бираз багъа токътай деп эсиме геле, опуракъ гийдирегени. Уьчюсюнде де ихтиярынг бар. Тек шунда да оьзюнг къарап, къайсына сени янынгда турагъан адамлар бек гьажатлы буса, шосуну этсенг, шо Аллагьны алдында антынгны кафаратын лап да сыйлы къайдада этген боласан. Опуракъгъа гьажатлы буса опуракъ, ола ашгъа гьажатлы буса ашны берип къойсанг да яхшы болур. 1 гюнлюк аш. Шоланы бирисин де этип болмаймыса, 3 гюн ораза тутуп къоясан. Сонг къарайыкъ, уьчюнчю бёлюгю. فأت الذي هو خير, яхшысын этигиз, وكفر عن يمينك, антынгны да кафарат этигиз деп шу гьадис бите, متفق عليه, бу токъташгъан гьадисдир. Шу гьадис англатды бизге. Башчылыкъны тилемек яхшымы, яманмы? Яман тюгюлмю? Яман да нечик бола? Нежелательный затлар да бола, гьарам затлар да бола деген. Гьарам деген. Мен башчы болайын деп айланмакъ, гьалиги заман депутат болмагъа, не башгъа. Шу чу башчылыкъ чы, халкъны бойнуна ала депутат болагъан адам да, сувуна, тогуна, орамына, тюгюлмю, бары къуллугъуна. Оьзю оьзюню салып, оьзю жавап беремен, мен боламан деп айлана. Шо уллу къоркъунчлукъгъа бара шо адам. Сонг англатды. وجواز قبولها, шу гьадисден англашылды, башчылыкъны къабул этме ярай, оьзюню башгъалар талап этсе. Муна айтды чы дагъы, оьзю сени талап этсе, сагъа Аллагь кёмек этер деди. Англашылды чы. Къабул этмеге ярайгъанлыгъы англашылды. Амма сени талап эте туруп, гьали бир-бир жагьил охугъан уланлар бар, бир-бир юртлардан. Юртунда тюз кюйде алгьам охуп билеген адам да ёкъ. Эки сёзню арапча бир-бирине къошуп билеген адам да ёкъ. А бу яш охуп гелген, 5 йыл мадрасада. Уллулар тилей, къади бол дей. Бизге гьажатлыбыз дей. О айта, мен къадиликни сюймеймен. Оьзюгер узурлар да таба. Бир адам, палан адам, палан гиши къади болма сюймей, бут арасына сибиртки тагъып айлана болгъан, авлия болуп айлана болгъан адамланы арасында. О саялы къадилик яман зат. Ону узрусу ёкъ о ерде. Шо ерде шо адамгъа талап этген заманда шогъар Аллагьны янындан борч бола. Шо оьзю охугъан илмусун, Аллагь берген илму чу огъар. Оьз башына алып болмай эди. Аллагь тюзлеген эди ону о ёлгъа. Аллагь ону тартгъан эди. Халкъы оьзюгер гьажатлы. Шогъар борч бола деп айта. Оьзюню орнун тутагъан башгъа адам шонда ёкъ буса, оьзю бир адам буса шолай. وجب عليه طلبها дей. Яда буса сен турагъан ерде бир башчы болуп айланагъан адам бар, сюйсе къади болсун, сюйсе башгъа якъдан болсун. Тек шо адам аферисни бир аферис. Алдата, ялгъан айта, урлай. Шо ерде башгъа адам да ёкъ буса, шо ишни башын тутагъан, сагъа шо да борч деп айта, шону бойнунга алмагъа деп айта.